ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓒꓲ ꓔꓶ The Lisu Times ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓓꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓵ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓟꓲ ꓡꓯꓸ 44 ꓘꓳꓼ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓓꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓵ ꓒ ꓟꓯꓸ ꓟꓲ ꓡꓯꓸ ꓠꓬ 44 ꓘꓳꓼ ꓕꓽ ꓫꓵꓻ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓪꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓯꓸ ꓕꓽ 44 ꓘꓳꓼ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓜꓶꓻ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓜꓶꓻ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓖꓪꓽ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓢꓯꓼ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓜꓶꓻ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓙꓲꓻ ꓙꓽ ꓜꓽˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓟꓬꓽ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓯ-ꓟꓲ-ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓽˍ ꓟ ꓜꓽ ꓟꓬꓽ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓖꓪ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ 1977 ꓘꓳꓼ 8 ꓦ ꓟ 17 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓦꓵꓻ ꓟꓶ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ 2022 ꓘꓳꓼ 4 ꓦ ꓟ 12 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓵꓽ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓪꓴꓻ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓞꓳꓹ ꓡꓴꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓐ ꓢ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ PEN ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ PEN ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓪꓴꓻ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳꓹ ꓡꓴꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓐ ꓢ ꓖꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ 2022 ꓘꓳꓼ 4 ꓦ ꓟ 14 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓪꓴꓻ ꓔꓯ ꓞꓳꓹ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ 2021 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ 2022 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ 26 ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓳꓹ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷˍ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓩ ꓠꓬꓲ 2021 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓐ ꓗꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ 2022 ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓐ ꓢ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓐ ꓗꓴꓸ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓲ-ꓣꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓔꓯ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓞꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓻ ꓐ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓪꓴ꓾ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓒ ꓪꓴ꓾ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓪꓴ ꓔꓯ 85 ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯ ꓠꓻ ꓐ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓥ꓿ ꓠꓻ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓓꓲ ꓮ-ꓣ-ꓐꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 28 ꓣꓳ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓰ ꓪꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓯ ꓠꓻ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓥ꓿ ꓠꓻ ꓐ ꓢ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 26 ꓣꓳ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓪꓴ 277 ꓣꓳ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿